La EPS indígena Anas Wayuu te invita a participar en la Jornada Nacional de Intensificación a la Vacunación 2025 bajo el lema "Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya". Protege a tus hijos menores de 6 años, niñas, niños y adolescentes de 9 a 17 años, gestantes y personas mayores de 60 años. Las vacunas son seguras, gratuitas y salvan vidas. Ayúdanos a prevenir enfermedades como la influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 y más. Únete este 21 y 22 de noviembre a la Jornada Nacional de Intensificación a la Vacunación. Acude en Manaure a la ESE Armando Pabón. Por ti, por mí, por todos, vacúnate ya. Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü EPSI-kat Anas Wayuu eenajirüin jia süpüla eeinjanain jia sünain tü awakuunajiraakat, achajaakat soo'omüin tepichi süpüla awakuunajünaa so'u juyakat 2025. Juupünaa tü pütchi makat: tamüin tapüla tayakai, püpüla piakat otta wapüla wapüshua. Püwakuunajira joolu'u, jaa'inmajira jüchonnii jo'uyuukana suulia 6 juya. Otta müshia na jima'aliikana eekai 9 sünainmüin 17 nouyase, ipuonnuu otta wayuu müle'uyuu nalatüire nouyase suulia 60 juya. Tü wakuunakat anasü, nnojotsü awaliaapalain, kato'ulu wayuu jütüma. Jükaaliijapa waya tepichikalüirua süpüla jaa'inmajirüin suulia tü wanülüü kanüliakat influenza, fiebre amarilla, sarampión, tosferina, rubéola, COVID-19 otta müsia tü waneeirua. Jürütkaapa wanainmüin so'u sükalia 21, 22 nükalia kashikai noviembre, jünain tü chiiruajatkat müle'usükat, jünain oko'omüinjaa tepichi süpüla awakuunajiraa. Jürütkaapa Manauremüin sulu'umüin tü pitaatkat Armando Pabón. Pümüin piakai, tamüin tayakai, wamüin wapüshua. Püwakuunajira joolu'u. Anas Wayuu, achajaajiraasü wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa aa'uchii waya sütüma tü atüjasükat süpüleerua anaa.